Mulan dan mai, wangpeng hajai taphai wok June le talik lem tiabu ngaolan wang pa ma. Dimapur ma wangpeng pan ma pli ngui bu nawe aja da, sekon aja da hüke, phung ngam bu toi kang a, hüke leng bu ching na sa. Tau accuse, awian na toi meng nge bai tau nyi mui nyi da, bail ye phalak ching na se yang ke, bail ye phalak si wa, sing ngen pha yang a, court da, jail me ye ngo ba, gum nok me ye ngo ba hüke, ching yang nok sa ma, yoi nok ma ngo bu di bu ngo nang, tau bail ye phalak si yang ke. Siang a tau bail pha ka ma ma bu organization, ma bu group group lan ne, lep bu jam ma bu chat lan ne, Konyak ki ki bu khak ma ngonang Naga ka dong ma. Tau lan li li a, tau lan da bail pha ma i me lak ni ba jam mano. Bail pha ka ma i man a, hüke, protest na noi meng lak, ching yang lam keng da i man da, awian na toi meng nge bai tau lan da, awian na phung ngam bu toi kang nge bai tau nyi da, punishment, yong meng bu, sai sai. Phalak ching na sa i man a, protest na noi meng lak sa, yong a wong nang, ma bu association li li a, hüke i bu ngi nang siang a jam mano. Tau, awian da, awian sekon na ha da i man a, toi meng leng ya bai. Tau na ha da, la so a ting yang a, English ngau ma pistol si nang. Tau la so ha ting yang, hüke, nyam so yang ke siang ke, tau ching na sa, Arms Act se i bu ngo nang, tau la i hang ka chulak, tau ba sokali, tau wang la mo ngau keng le yang ngo nang, tau ba tang mo, tau phung ngam bu, toi leng bu sa ne i chi ba, tau la u ting yang, nyam so bu ching na sa, tau la u license anang ba chun bu he ya. Hüya chun yang a, ngo yang phai de jam nu hüke. Je chulak ba ke pen chun bu, tau du mai a investigate si nang mai a tok ka hai lak ching na sa. Sokali, police lan da hüke. Public ka ya, association lan ka ya hüke. Nyang a tam yang ke, ani ba jam. E nyu ngo jang wa, tau wangpeng pan ma pli ngui bu, na ha da, Dimapur ma hüke, toi meng leng bu. Phung ngam bu toi leng bu. E nyu du, mai a tok ka hai le lak, siang a mai a tong le lak. English ngau ma hüke tong le bu da investigate si nang. Mai a e nyu du investigate na meng lak ching na sa. Naga ka dong mo bu, ma bu, khung ta pli li a, hüke a. Demand na meng bu hüke sang na tam nang. Ni si bu ba ma, FNTA cheng ma, MOA si ma, Memorandum of Agreement ngo nang. Tau khak su hang i ba tau agreement wan da, FNTA, teman Eastern Nagaland da phalak ngo ya bai, district wok da hang i ba mai tam phalak sa, chan ya bai, tau ma khak su phalak kung bong siang ke, tau da, teman Eastern, teman district wok, Eastern Nagaland, teman ENPO, teman tau ma ngo bu minister, hüyang jam MLA lan u, i man u, public lan na hang i ba lam da interest na meng, hang i ba lam ke kem ha hi lak i man u, tau da mong nang ki se i bu ngi nang. Hüyang koi, ngau sa me i chi, chu dai mu, mong jang mu, i man u, mong la kung bong. Hang ne, ENPO ching, public tang ma i man hüyong bu ngo nang, public ki nang ka ma, i man u, ka ma nang. Public ngo tau, i man u, sang i se, minister i se, MLA i se, ngo bu ngo nang. Tau ching la sa, i man u, tau sing la kung bong. Lem su bu ba ngaolan ma, DNSU, Dimapur Student Union lan e i bu a, DNSU, Dimapur Naga Student Union lan e i bu a, tau Sanskrit si bu language, tau a, hüko ko school li li ma, Naga ka dong ma, ya kung bong se i bu a, tau a issue si yang ke. Hang ne si ku ma, lai nyau na ha lan e Hindi, English siang mother tongue hüke a, ya nang. Tau at te jam ani u, hüke Sanskrit si bu ba. Ngau u, ani u tau compulsory, tau ba ma nyan na tai la ja se i bu a, issue se, Dimapur Naga Student Union lan i bu ngi nang. Hangne naha lai nyaonahalan te, hüke tüo lamlampu yonge chilo yine tampu she, teman ngao me ki la ülang, mentally torture. Chilo, hüyange chu dai te, iman-e shingne tampu, tüo Yesu shinang, teyange napu sang manpulan-e ipu-a, hangne, chilo do, hisap ja te shangne tamlak wongpong she iman-e ipu ngenang. Sheyange jam ünyu, Dimapur me ngohpu Hindi jing tüo institute, Hindi nyüopu tüo college üyong, tüowa public lan-e kahtok ümkhan ümpu jingne she, tüo school-a teilak-e she, sokali iwante, Dimapur Naga Student Union lan-e ipu-a, Dimapur-a yeteilak wongpong sheyangki, hangne iman-e tüo Hindi nyüopu school, tüo institute te ngoiyangki sheyangki, hüke ngoiwante, shao, tüo matolan, ünepa jam, shemlam phe, kahtok-a wang ngoi ngohnang, üyang, kahtok-a ümkhan ümpeang public-e hüyangpoi, sokali-e tüo te hanghipa action yahlak-e, hanghipa shupu ngaokeng hisap te ngoipa, tüoke action yahlak hüyangpoi, Dimapur pu tüo Hindi nyüopu school, tüo yeteilak wongpong she Dimapur Naga Student Union lan-e ipu, hüke shingne tamnang. Peli shepupa ngaolan me All Nagaland College Student Union, ANCSU she iman short me kenang, tüolan-e ipu-a, Wokha district me ampa hi college tüopa college te peipu lam, jong lam, yonge wakshin waklempu jingne she, English ngao me waklempu te landslide shinang. Tüo hüke wakshin waklempu, tüo hüke yonge lempu jingne she, tüo college te peipu lam hüke wakshin waklempu jingne she, tüo college-a hüke wakshin waklem wante, ülaopa nyoi jing ja me, hüke tüo college-a hüke jemhapu ja she wante, All Nagaland College Student Union lan-e ipu-a, hüko ko tüo am kenting me jem ngoipa tüo me jemlak wongpong sheyangki, hangne student lan üjai me college ap kema, tüo te tailak gari jing bhara, shenghengen, hüyange jam ünyu, tüo jingne, yonge shaoshilak ngohnang shenang, College Student Union lan-e ipu-a, sheyange jam ünyu, tüo ülaopa nyoi me, tüo college ap lei ma, tüo college te peipu lam, tüo wall, kah lam linglak tüo nala, hüyange jam ünyu, tüo hanghipa lam te phalak drainage ngoipa, tüo yong mei ling kema, ülao kenting me tüo college ap pupe, tüopa te ngin shekom tailak üja she, All Nagaland College Student Union ipu hüke shingne tamnang. Nga shepupa ngaolan me Chakhesang Student Union lan-e ipu-a, NHIDCL lan-e, tüo Chakhesang apu Kohima te, Kohima ipa tepu lam, tüo yemei yelingpu jingne she, mei yelingpu jingne she, highway jing contractor, highway lampu, lam lingpa contractor te, nyih 14 mong me ling sholak jingne she iyangki, yesho kema, nange contractor ne mengpu tüo ken, tüo ipa tepu, nang te phayangpoi kilometer mongpu out ne menglak sheyangki, hüyangpoi, ite phapu hipak-a, ngoitüoh yesho pe hüke laoling ngoinang, winnang shinang lam-a, sheyange jam ünyu, ite hipak phatüoh lam te lam lingpa apu anang, ünu hipak phatüoh ünu lam wongnange linge, hüke toi lingnan mokpa na yenangpe hüke ngepu jingne she, Chakhesang Student Union lan-e tüo te yonge mong te yemeipa sha, iman-e nyamshaowe ipu ngenang, nyih 14 mong me tüo lam sholak jingne she iman-e hüke nyamshaowe ipu hüke shingne tamnang. Ngaolan nga shepupa me, Jal Jeevan Mission 2.0 pact shepu scheme me, teman India, chingshaolan hüyange jam ünyu townlan te, nok ke nok te, yeje kema colony te, nokten lüm peli nga jam ne, yeng point ja hüke phalak shepu, tüo 2028 shao te, chingshao lili te yeng pha ponglak she iman-e janpu ngenang, hüyange jam ünyu, teman Konyak kahtok me, ao jing te yeng yepeipe ngohnangki tüo Jal Jeevan Mission 2.0 pact scheme kaiye, yeng yepeipe aoshinne colonylan ngohnangki, chingshaolan ngohnangki, comments me nyahlak jingne inang, hangne, teman te manpei manpei she teman-o hüke-a manpha phaküm meilak she teman-e news me nang ya ünyu, shemlam pe woipalan nang ya teman-e iküm nakshih, tüo phalak ngohnang, peiklak ngohnang, tüo jingne she, comments me, num jing te yeng-a yepei ya, numan colony te yeng-a pei ya, hüya peipu hüya yepeipu tüo nyan keu she tao inang. Tiapu ngaolan wok shepupa me, Naga sokali lan-e June tarik 2 nyih dustbin peli tengoi she chingshaolan me, townlan me hüke anglak sheyangki, wet, shenyanyang pheipa, WET, wet sha tüo, shoyang ngao, English ngao me tem uripu, tüowa, ütem ünem, lepu jam ha yingyange topu kipu, tüowa, tüo, wet shenyanyang pheipa, WET, wet shenyanyang pheipa, tüopa, nyeikok te halak sheyangki, dustbin te, ünepa jam ünyu, dry waste shepu, tüo, Iwapu, lepu jam me, tüo lekhok ünyu, tüo plastic in kipu, tüowa dry waste shenyanyang pheipa te halak sheyangki, sheyange jam ünyu. Ünyu iman-e nyeikok lüm shepupa me, sanitary waste she nang, tüo lepu jam me, nahalan jing Huggies kipu, yeje kema, lepu jam me, condom kipu, yeje kema ünu nyonglan-e, shekolan-e yahpu, iman lekeng hipak, girls problem she English ngao me nang, tüo iman te hüke-e hipak hipak te tak peipu, tüo hüke-e tüo te nempu toinan shemelüm pheo, tüo sanitary waste shenyanyang pheipa nyeikok te halak wongpong sheyangki. Sheyange jam no, peli shepupa me, special care shenyanyang pheipa nyeikok te, tüo PG kep shoyang phei kipu, PG an kipu, yaha pai kipu. Ünepa jam, yonge kahta te chingha wengtu ne meng kepapu toinan lan shepu-a tüo special care shepupa. Tüo nyeikok te halak jingne she. Üken ja me, nyeikok lüm lüm anglak she, Naga sokali kaiye June tarik 2 nyih hüke ngaokeng leyangki shepu, hüke shingne tamnang. Nyit shepupa ngaolan me, June tarik 1 tengoi shepu mong me, Kohima police lan-e mobile phone 29 tengoi she, kuhpalan-e kuh-e taiyang ngohpu tüo iman-e yame tüoyange, nokpu ütingpalan te tüo phone yetamyangki shepu, hüke shingne tamnang. Tat shepupa ngaolan me, Kohima High Court, Kohima Bench lan-e ipu-a, teman Naga kahtok me, district lili me blood bank ngohlak wongpong sheyangki. Blood bank she i, hüke-e teman-e, monglunge teman i yojing. Tüo sokali jing tawai nong mu yonang, tüo kipu blood bank ngohlak wongpong sheyangki. Tüo hangne she kema, Article 21 of the Constitution, India jing ngaokeng 21 me ngohnang, right to life. Üyin me ngohlak jingne moilan te, moilan jing wongpong, ünepa jing moilan shunang she India jing ngaokeng 21 shepupa me ngohpu ke-a, tüo blood bank ao shingpu, i yei kema, i hantam kema, yangjangpu kahta-o i kümpu jingne she, lepu ja mei-a phao ja kema, tüo kahta-o yangjangpu, li tai ngohnang, tüo jingne she Guwahati High Court, Kohima Bench lan-e, tenyih hüke-e, teman moilan jingne she meilak hüke-e, ngao wüng ngaipu hüke shingne tamnang. Shepupa ngaolan me Congress jing woipa Shashi Tharoor she minpu kahta ipu-a, meeting wang-e pe Jana Gana lok, ünepa jam no hüke-e, meeting shoyange Vande Mataram tüo lokpu. Tüowa kam ünang ja, tüo hei loklak üja she, sokali tüo ngaokeng lelak-a kam ünang ja she, Congress leader Shashi Tharoor ipu ngenang. Tüote jane yepu jam no, hongnyi o-o-e Chief Minister ne mengpu, West Bengal jing Chief Minister ipu-a, tüowa India jing culture, India wanglam ngohnang. Tüo Vande Mataram hei üne-o pa jam, Jana Gana nyi-a India me ngoh kema, tüowa hüko ko loklak shepu ngenang. Hüyangpoi, tüo menyih-o i Chief Minister ne mengyange shenne, force ilak-e ishu, teman Nagalan pa mongshanglak yeje, teman me, teman pupalan-e hüke-e, tüo kipu hei julak she, teman te force ne mengpu yoklak shepu. Iman sign ne tei mengwante ngaokeng ngohnang, tüo jingne she, teman pa meng mongshanglak yenang. Pu ngaolan tu shepupa me, Patna she Bihar jing capital ngohnang, tüo me cancer she menyange, kahta ja i, yonge phei kom me lai nyüo tampu kahta ja ngohnang. Ite interview ja me, YouTuber lan hei üne-o news phapalan-e ite tongwante, nok ja me, i pa, i nyu yonge toipu nok ja naha, ite, i jing school me, i jing coaching center me, hüke fees phapu te, i fee phapu, lekeng fee phapu te. Tüo naha jing tolop, tüo naha jing coaching fee phapu yak, tüo i ngin te, i ngin i yak lepu, yonge ngin nannang she, kahta-o ngin yeyah yok ko nanyangki shepu kahta jang. Hangne shing toipu nge jang i, tüo toiha nok üpu, toiha nok naha i phei coaching yahpu tüo naha-o ngin yeyah yok pe i yak nan ngohki shepu ngohnang. Sheyange jam no. Ma bu India ma jam no haki coaching center, ane ba jam school haki e pu ngonang, private school an. Yong a phai wan bu, fees yong a phai wan bu ngonang. Hayang bu tau Khan Sir semen bu a alau coaching center lan ma, ha cha i lem ya nang, hayang bu i jing coaching center ma khoi hai ya nang. Tau jing na sa alau yong a phai wan ya bu lan i de mek tak bu a. Muang o, pum sepiang e jing coaching center de, hayang bui tau ma tui nan hai meng u ja ba ka da mai a phau ja bu i nang. Tani o, e jing coaching center de, yong a la ke piang ki siang ki, siang a jam no, ka window de yong sepa, yong a pa ya ki ya, e de nyam sau yang ki siang ki, ha ki ya, fees kom a, na ha lan de lai nyo ko ma. Nang pom a anu wet meng la kai sa, i jing coaching center ka meng la kai sa ki i bu ngi nang. Tau ma jam anu police lan a tau da tok hai na pai bu lan a i bu a. La mai mai pa ye ke piang piang hayang bu yong sepa window ya hai no semalam pe. Pa yong meng a pa yang ma nang ki anu school tui lan a ka meng yang ma nang ki sa. Tau ma investigate na meng na tok hai le na pai bu police lan a i bu ka sang na tam nang. Tu su bu ba ngau lan ma, Ukraine hai Russia ni pa ma, yong a ve hok aniu cha lun ngai bu ngi nang. Hong i Ukraine lan a Russia ta haki a ve le kiang ki, ani ba jam no manya Russia lan no pha pan na drone hayang a jam no missile ha tok ta ke piang ki siang e, Kyiv semen bu nyu jing ja da, Ukraine jing capital ngonang, teman jing India jing capital Delhi ngo bu kia, Ukraine country jing capital la Kyiv ngonang, tau Kyiv ta kia attack na meng wan da. Ka da ta phai cha ta ngoi sa tu yang ki siang ki, siang a jam no ka da kho tok ta mai phau cha bu ki ngai yang ki siang ki, siang a tau ngo bu public lan i wa manya ka dong nyu kum nok sa imana kia tei bu ngo yang ki sa Ukraine jing public lan i bu ka sung na tam nang. Ngau lan tu su bu ba ma Iran hai anu USA ni hok bu cheng ma USA lan jing sipai lan Kuwait semen bu country ngonang, Muslim country ja ngonang, Kuwait a tau ngo bu America sipai lan da Iran lan a attack na meng yang ki siang ki, we lik yang ki siang ki, missile hai drone kep yang ki siang ki, siang a America lan no kia Iran lan da kep yang ki siang ki. Hama jam niu, Iran lan a nyam sau bua, Strait of Hormuz, tau pon bu ki e sa u niu, ngonang sinang Bab el Mandeb semen bu, tau nyu yo imana complete khong kama pon no lak pai siang. Imanda USA meng ti tari kama, alo ba nyu yo pon lak pai siang, Iran lan a nyam sau bu ka sung na tam nang. Aniu USA jing secretary, general secretary i bua, au ba Iran yak ma tau nuclear power, atom bomb silak tau leng ok kama Israel lan tesan pai meng lak yang si bu ngi nang. North Korea pai noi semeng sa, Iran lan haki meng lak yang sa. Anyai na Israel hai America hai aniu Iran ni we na meng bua, Israel ma toi kum ba ma sa, Israel da atom bomb kep ba ma sa, nyam bu jing na sa, sa mu u kia advance, sautan da iman hakia tai hok bu a keng inang. Aniu America President Donald Trump i bua, Oman semen bu tau country da, nanga Iran pai ngo ni ngo dau, aje kama, nanga Iran semba na meng ni meng dau, aje ma USA semba na meng ni meng dau, sa nyam sa yang ke, aniu USA jing semba na meng ni ma Iran pai hang i ba pai le yang kai ngoi pai, tau lan je lak dau siang ke, ma USA Donald Trump ma ki bu sung na tam nang. Tia bu ngau lan ne kemba ma Poland semen bu country ja ma, wangpeng 16 tau maimai te ocean ne lai nyau nahalan ngoi abai, tau lan ne phone ye julak siang ke. Siang e jam nu iman country me phone te lai wa kaya lai yi yam, education lam me yong a tok phai di ye. Ani ba jam nu ye lai lak tau phung ai ngam bu ki bu video ki u te lai bu jam na sa. Tau ba country, Poland semen bu country ma, wangpeng 16 pai tau maimai ya phone de ye julak, lai u ye lai lak se iman sokali kai, ngau keng li bu ke seng tam nang, tia bu ngau kalan.